Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní rø vdu we gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà chutut 6:1 kèní 15 høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn nø shvlvm wàí. Vsvng 5,000 shvá:mò we. Yvdv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Tiberia tǿò we Galili tìnóng kupa svng dìá mì. Angí zarì dvbā nò vsvng luksuk ngí gø ang mèpvng cà nòe. Yesu nø shìgùng svng ngvngá mì nø ang koqcv́nrì nvng weyv́ng ø runge. Wervgvp nø Yuda vsvng rìò shvlē bwé gø tuq yò ráì. Vsvng luksuk ang yv́ng svng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà nìnø Philip svng vsvng yv̀ng dv́ngte v́mlv́m dvpvt nøngmaqí kayv́ng kèní v́mpà wv̄nlv́m v̄lòe. Ngí yadø v̄lòe nø Philip svng løtnò we wa íe. Yadø íe wa nì angí kadø walv́m nø ang sháshìe. Wekvt Philip mí ang svng tàngò nø nøngmaqí gv̀msùng 200 denari dvpǿ la wv̄n nìnìgø bǿcè gø pvtnamì v̄lòe. Wekvt ang koqcv́nrì kèní tiqpè í we Simon Peter vmpè Andruí ang svng zungshv́r tiq zidùng pungwà gø̀m nvng cèní go vdá we nvngà shvré tiqpè nø yayv́ng gø v̄l we ínìgø vsvng yadv́ngte luq we dvhø̀ taq shǿnshì ma v̄lòe. Yesuí vsvngrì rúng dvzv́lò nø zv́lnøng v̄lòe. Wezv̀ng nø shønlat mvme yoe. Wekvt angmaq rúng bǿì ngàrérì røbø̀ng nø 5,000 dv́ngte íe. Wekvt Yesuí zidùngrì luqò nø gvray kaq oqà wa dang rúng bǿì rì svng tut naqòe. Welòng dø arì gø angmaq shùng dv́ngte tut naqòe. Angmaq vgaqá mì kvt Yesuí ang koqcv́nrì svng tiqhv́n gø màmv́nglv́m dvpvt v́m vchéò we mvzarì rvkur nøng v̄lòe. Wervtnø angmaqí rvkur nø zidùng pungwà gø̀m kèní v́m bǿì rìí vchéò we mvzarì nø 12 jvng bǿà. Angí wà bǿà we shálv́m mvshv́rprá yalòng svng vsvng luksuk ngí bǿà kvt yapè nø jø̀ngjǿng nì rvgaq tø̀m svng dìlv́m dvshv́n tv́nshaq pè kàdvt dvtutshú we pèní íe wae. Weyv́ng kèní angmaqí ang svng mvdøng mvdaq koqkv́m zv́nglv́m wàò we svng Yesuí dǿm bǿà rvtnø ang nø vrá tiqkvt ang wawa shìgùng svng yv̄rshìá mì wae. Mungkàì tánøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀lòng laq tù daq shà svng oqà.